Быд лун неӧтік специалист-сметчик гӧгӧртӧ карись территорияэз, кӧдна вӧлісӧ ва увтын. Комиссия видзӧтӧ и донтӧ ыджыт ваыс бӧрсянь тшыкӧм да портитчӧм имуществолісь ущерб. Алексей Климов ордын вӧлісӧ кыкись ни. А первый раз они приходили, когда вода начала уходить, с пола ушла, все. А вот второй раз, вот вчера ходили, что-то записывают, а не знаю толку, что. Меряют, записывают. Что-то решать, говорит, будем. Ну, какой ущерб дома. Сія, кыдз и уна мӧдік пострадавшӧйез, финансовӧй отсӧтӧ ёна оз верит. Торйӧтчӧ, что кӧсйӧм деньга некыдз оз вевтти быдгодся шог. Тавося паводоксӧ касьтылӧ кыдз оланісь медумӧль событие. Нервотрепка, это капитальная нервотрепка. Каждый год, хоть бы что-то они с этим прудом делали, раньше, что ли, спускали или что. Из-за этого пруда все проблемы. У них пруда не было 6 лет. И ни разу не затопляло. Да в верховьях пруды надо тоже у частников спустить. У них прорывает, видимо, вот тут на глазах прям вода поднимается. Нервотрепка, это капитальная нервотрепка. Тшыкӧмыс да вамӧмыс керкуын хозяинлӧн тырмӧмви. Это баня, джоджыс, мебель, сія, мыйӧн лонтӧны, и нельки мый лонтӧны. Кусыньтчӧм гор тӧв кежӧ таво вились колӧ тэчны. Алексей Николаевич сідзжӧ норасьӧ сы вылӧ, что пырись пыр нія кольччӧны урожайтӧг. Тыр доз сэтшӧм стихия бӧрсянь кольччӧ дзир мортлӧн мечтаэзын. Карчйӧр, кыдз и уна соседдэзлӧн, оз косьмывлы. А уджыс паводок бӧрсянь тырмӧмви. Сылӧ, кыдз и мӧдіккезлӧ, ущерб понда вештасӧ гижӧм актлӧн основаннё вылын. Мы фиксируем, в каких объемах, какие ремонтные работы необходимо проводить, и в дальнейшем составляем проектно-сметные расчеты. Я больше по конструктивным элементам зданий как бы специализируюсь, то есть фундамент. Это либо трещины в фундаменте, отслоение штукатурного слоя, если есть необходимость какого-нибудь укрепления фундамента. На примере обоев это опять же отслоение обоев, то есть в расценку включается снятие обоев, поклейка новых обоев. Есть у нас дома в зоне подтопления вот такого плана. То есть дом, очевидно, что ветхий, аварийный, не во время паводка с ним такое случилось. Тем не менее, установленный собственник этого помещения, как его зовут, то есть, скорее всего, он и в администрацию обратился за помощью. Ну, стоит отметить, что в акте указано подтопление придомовой территории и самого дома, но собственник, так скажем, не настаивает на масштабном проведении ремонтных работ. То есть, видимо, понимают, что дом сам по себе аварийный. Аварийнӧй керкуэзӧн чожа вермасӧ лоны и нач буррес, кытӧн ва вӧрзьӧтіс фундамент и жугдіс кирпич. Вот она, видите? Вижу, вижу. Вот прямо снизу идет эта трещина. Вот она, свежая трещина. Вот уровень был. Вера Москалёва тӧдӧ, мый сэтшӧм последствиеэз ны понда бергӧтчасӧ не копейкаӧ. Ремонтируйтны кык этажа керкуын таво колӧ быдӧс. Ордчӧн комиссияись специалисткӧт смета гижисӧ уна. Керку пытшкын ёна вазисӧ обойез, вежӧтісӧ краситӧм джоджжез, а вӧвдӧм плитка польдіс. Паводок-то паводком, но в дальнейшем как-то нам надо жить. Вот я считаю, что вся улица, даже все вот люди, которые у нас живут по улице, они все думают, как жить дальше. Не то, что мы думаем об ущербе, мы думаем, как жить дальше, потому что это уже невозможно. Уже невозможно. Это 4 года вот этого адского труда. Уже надоело так-то, в принципе. Нету сил что-либо исправлять и делать, да? Естественно, естественно. Руки опускаются уже, не знаю как. Ыджыт ваэз бӧрсянь керны бур ремонттэз отир полӧны. Ёна жалейтӧны и карчйӧррез, эд быдӧс эта отирлӧн ыджыт труд. Потому что весь плодородный слой, он смывается. Он смывается. Тем более я вот любитель-цветовод, так вот куст розы стоит 400 рублей. Все розы у меня нынче, 17 роз. 17 кустов роз у меня погибло. Это ладно, здесь вот ущерб посчитали, все, нам, может, кто знает, что выплатят, а вот за огород что? Огород — это все. Даже сейчас машина навоза стоит 2000. 1800 навоз стоит. Ну, что смеяться? Так что очень обидно так-то. Есть вода все еще. Я говорю, хоть бы она уходила, быстро бы ушла. Можно было думать еще о дальнейшем уже как бы вот строительстве и вообще. А она сидит. Она никуда не уходит. Хоть сколько ты ее качай. Каждыми днями мы качаем, качаем, качаем воду. Ва сысянь, что эм ыджыт пруд, сэтшӧм мненнё быдӧнныслӧн, киннэз шедісӧ паводокӧ. Джимлявны бытшӧмсӧ нія оз корӧ, только кеймӧны, медбы карись пруд сьӧрын бура дозирайтісӧ. Конечно, мы не против этого хорошего, потому что в городе и так мало хорошего. Куда людям-то ходить? Людям некуда ходить. Главное, чтобы это хорошее не доставляло... Не в ущерб. Хлопот другим, да? Не в ущерб другим, потому что нас уже 4 года затапливают. Ну, может быть, как все говорят, в администрации говорят, что это не зависит от пруда, да? Но мы-то народ, мы знаем, потому что нас не топило. Вот 4 года нас топит, до этого нас не топило, пока пруда не было. Да, как говорят, а не помните те года, когда вас всегда топило? Так ведь и те были года хорошие, когда нас не топило. Так сделайте для нас хорошее. Кыдз кӧсйӧны администрацияын, месяц коста ущерб лыддьӧм сьӧрті уджсӧ старайтчасӧ помавны. Отсаласӧ быдӧнныслӧ, кин лоис ыджыт валӧн пленникӧн. Кытшӧм размерын вештасӧ деньга, мыччаласӧ акттэз. Ирина Батуева, Евгений Пикулев, Вести, Кудымкар.